Yapaynam panikuna, wawqikuna, amigokuna, kutirallämü kay shunqu, alli shunquwan qamkunata parlapärinäpaq, Dios Yayantsik palabranta shumaq willapärinäpaq, willapänakurinantsikpaq, shumaq shumaq. Qamkunapis ama rikaräyämunki kayman. Kayman rikaräyämunki, palabra de Diosmi kayqa, y palabra de Dios, Dios Yayapa parlakuynintam qamkunata parlapäriyäshayki kanan. ¿Ima temataq kayqa? Kayqa samaritano ninqan. Aw, huk hunaq Señornintsik Jesucristo parlaykaptin, allish tukuq runa chärqan. "¿Imatataq nuqa ruräman, Señor, reino de Diosta rikanäpaq?" nirnin. Niptinmi, "Qamqa mandamientotam cumplinki", nirqan, aw. "Tsay mandamientota cumplirqü chipyaypam", nirqan. "Pero faltashunki huk", nirqan. "Prójimo kuyanayki". Aw, "¿Pitaq prójimoqa?" nirnam otro tapukurqan. "¿Pitaq prójimoqa?" nir. O sea, Jesusta burlakuq cuenta tsay jovenqa parlapaykarqan tsaynö nirnin. ¿Ve? Niptinnam Señor Jesucristo shumaq churapaykurqan huk, kay parábolata. Huk hunaq runa aywaykarqan Jerusalenpita Samaria markapa. Y tsaychömi asaltantekuna, tsay mana alli kawakuq runakuna, allaw hapallanta, imaykantapis qichuyänä, nirkur maqayänä, casi wanuskatsir hitariyänä tsay mana alli runakuna. Y tsaymanna chärqan huk sacerdote, pero washaläpa, washalällapa, "Taqay runa hitaraykan, wanushqacha ayllu" nirqa, sacerdoteqa pasakurqan karullapa. Tsaymanna shamurqan huk levita, también religioso runa shamurqan, ¿ve? Y rikaskirqa pasakurqan ladollapa, ladollapa, ¿ve? Entonces, shamurqan también huk samaritano runa, ¿ve? Alläpa manachi pay sacerdotenötsu, alläpa manachi pay karqan levitanötsu. Pero karqan tsay runa, a pesar que mana religioso kaykarpis, karqan kuyapäkuq. Alläpa shunqunchö kuyakuy karqan. ¿Ve? Y pay tarirqan, "Allaw, kay runaqa ¿imataq pasaykush, imataq sucediykush?" nirnin, witiykur rikanä, chipyaypa heridolla, llapan qaqllan, chakikun, makikun, chip miseria rurashqa tarirqan. ¿Ve? Tsay miseria rurashqa tariykurnam awiparqan, hampirqan, kuyaparqan, nirkur burriconman cargakurqan. Y aparqan, posta niyanqan, posta médicapa aparqan. ¿Ve? Tsaychömi apaykur, tsay hampiqkunatapis rogakurqan: "Kay runata hampipaykallämay. Ladronkunami wanushta casi wanutsiyashqa. Imaykanta apakuyashqa. Aykata gastayaptikipis, pagayälläshaykim. Y kaywan wakin kaq gastokunapaq", nir, pagakurqanraq tsaypis. "Y kutiramushaq prontollam, hampiykuyällay", nirnin, haqiykur tsaynö aywakurqan. Tsaymi wawqikuna, panikuna, ¿kayta kanan hunaq practicantsikku? Kaymi alläpa hatun yachatsikuy, Jesucristopa yachatsikuy. Tsaymi tapurqan: "¿Mayqan kaqtaq prójimo? ¿Si sacerdoteku, levitaku o samaritanoku?", nir tapurqan tsay joventa, ley cumpliq joventa. Niptinmi pay nirqan: "Tsay samaritanomi prójimo, alli prójimo, kuyapäkuq, alli ruraq". ¿Ve? Entonces, tsaynö qampis ruray. Ayway tsaynö prójimoykiwan, amigoykiwan, vecinoykiwan, papäniki, mamäniki kuyapäkuq kay. Ama karullapa puriytsu qishyaqkunapita, tsay sufriqkunapita, locokuna a veces, aw, kaykäyan, pachan mallaqaykan, nishtayan ropata, lachapata, ¿ve? Paykunatash makyaykushwan. ¿Ve? ¿Pitaq nishtamantsik? Qishyaykaqkuna, tsay problemayuqkuna, tsaykunaman witiykur nuqantsik, kuyapänapaq, willapänapaq. Tsaymi wawqikuna, panikuna, yätsikuynin kay Señornintsik Jesucristopaqa, qampaq, nuqapaq, paypaq, llapantsikpaq. Tsaymi wawqikuna, panikuna, aywashun nuqantsik. Mamänintsik, papänintsikkuna. Kanan tiempo ¿imataq kan? Kanan tiempo niyan: "Nuqa mas musyaq, yachaq kä. Papänintsikkuna unay edad tiempo, edad de piedra, edad de bronce", niyan jovenkuna, en vez de yachaq kayninta rakipänanpaq rantin, yachaq kayninta mana paykunata mas entiendirkatsiyänanpaq rantin, hasta maman maqaq kayan. Hasta papänin maqaq kayan. Wawqinwan peleaq, familiakunawan pleito, juiciochö puriqkuna kayan. ¿Tsayku kuyapäkuy? Wawqikuna, ¿tsayku yachatsikuy, alli yachatsikuy? ¿Tsayku ley cumpliy? Manam. Imanömi Señornintsik yätsikämantsik, parábolawan yachaykätsimantsik, tsaynö rurashun wawqikuna, panikuna, kay mundo cambiash kananpaq. Pero kay mundoqa imataq peor kawaykantsik kanan tiempo. ¿Acaso respeto kannaku? Pierdiykantsik tsay valor, valoreskunata. Tsaymi wawqikuna, panikuna, kay palabra de Dios, Jesucristo palabran, palabra sabio. Gracias. Tsaynömi nuqantsik wawqikuna, panikuna kawanantsik, ruranantsik, kuyanakushpa llapantsik. Tsaytam kanan parlapärirqü qamkunata. Tsaynö kawashun, panikuna. Maytsay markachö, maytsay alli markachö tärarpis, o hirkakuna puntanchö tärarpis, tsaynö kawashun, kuyanakushpa, kuyapäkuq kashun. Tsaytam kanan nuqa parlapärï llapaykikunata, amigokuna. Shakayämuy Jesucristoman. Paychömi kanqa cambio, paychömi kanqa tsay alli yachatsikuykunata. Payllachömi tarishun alli yachatsikuykunata. Gracias, tsay puchayaqllam nuqa parlapärï qamkunata.